تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 653. در این برنامه هنرمندان پرویز یاحقی، فضل‌الله توکل و جهانگیر ملک قطعاتی را در دستگاه شور اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 653 تک‌نوازان.